Awle, Pathian thu holim ding, Pathian thu gen ding i hi ziak un Pathian kiang ah kipâkthu gen in panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kei uh mihingte haw â dingin kum sim dan, tha sim dan, kâl sim dan, ni sim dan leh dakkal ah sim dante haw nangma'n lei pia. Ziate haw lak ah chun kum ka simnau ah, tha ah ka simtonau ah, he Pa, tha gukna tiangte haw lei pui gâl kai a, tha sagina tha bul ah lei koi ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâkthu ka gen uh ahi. Kei uh hoina ziak, kei uh phatna ziak ahi pua, la hepina ziak liu liu a zia tiang ei puitu Pathian, la min lopi chu ahi na vêl in la kiang in kipâkthu ka gen ahi. Van um ka Pa thiangtho tak mai, ziate khêl lam ah chu kumtuang hinna, kumtuang malsawmna lei piakte ka hi ziak un a vêl in la kiang in kipâkthu ka gen uh ahi. Tu'hin he Pa, nangma thu thiangtho sim ding leh gen dingin ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatu ding mipite haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk ahi. He Pa, khawvel hun chomcha ka mat nâk lai nau ah, kalbi matchâk poimaw tak mai ka Khristian hinkhua siamphatu hi thei ngei dingin nang in la thu ei malsawm piak in tin leh, ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in ei holimpi in tin, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Marka na ziak bung 4na, châng 26 ah kipat in 29 chan hung sim ing ka tin. Chanchinpha Marka na ziak bung 4, châng 26 ah kipat in 29 hung sim ing ka tin. Zia hile a gen a, Pathian gam chu mi pakhat in lei ah thaichi tu hen la, jan ah ip mun sûn phat leh tho hen la, thaichi chu a zia het lo in a la kek in, a la khang taleh zia gual chu ahi. Lei chun ga a hun sua sek a, a lim in a kung, chuleh a vui, zia zaw chuleh a vui ah a ga chu. Himaleh zia ga chu a hung min tak leh bulâk a hun tâk ziakin kawite a hun pan pai sek tai, a ti. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la. Tuni tak ah i thupi ding uh ka hung doi chu ahileh, thiamchangna leh a malsawmnate ti hi thupi ding un ka doi a. Thiamchangna tawh bang bang i chang khawm uh em ti hi, tuni tak ah hin tamlo chan vak ngaitua khawm le hen uh ka nuam a. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai in thu poimawte haw a gen ding tak leh tekhin thu, sapten parable a ti a. Tekhin thute haw hi a mang sek a, tekhin thute haw in a la gen sek a. Zia chu bang i ti diam, a hun leh a mun dungzui in tekhin thu a gen sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. A châng leh tuipite mangcha in tekhin thu a gen a, a châng leh tângte haw mangcha in thu a gen a, a châng leh lolaite haw mangcha in thu, tekhin thu a la gen sek ahi. Chanchinpha Marka ziak bung 4na hi i sim ahileh, buchi tekhin thu hi nasa tak mai in a la gen a. Zia buchi tekhin thu a la genna hi khoi tak mun a hem i ti ahileh, dil pâm a kiti zia hi Galili tuipi, Galili dil pâm ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Galili dil, Galili tuipi pâm ah mite haw kiang ah a la gen ahi. Zia thugenna ah hin ei zu â ding ah zillai poimaw ma ma ziang, hetmil khâk, hetmil theilo ding, ahiloleh i hinkhua, i Khristian hinkhua mat teitei, het teitei, nei teitei ding a poimaw tampi tak mai a la gen um ahi. A bang chu hitaleh i Bible châng têlnau chun a la gen a, a kung a ti. Zia tak ah buchi thetu'n a ga hun sua sek pen hi a la genna ah chun, a masapen ah chun a kung a ti. Zia zaw ah chun a vui a hung ti. Zia zaw ah chun a vui ah a ga chu a hung ti to chet chet a. Ziate hi ahi a poimaw ma ma ziang chu. A kung a hung ti a hin bang he, thiam i channa uh, thiamlo chang ding lai thiam i channa uh, Jesu Khrista'n cross ah i gitlonau zosia man a piak ah, gitlona man zosia a piak tâk ziak ah kumtuang hinna i neina uh, zia taksanna ziak ah, ginna ziak ah i chan uh, kumtuang hinna ei piak i channau chu, zia chu a la gen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Jesu cross ah thina i taksannau ah khan zia a kung a ti pen hi i la nei tau ahi. Zia ah ngaidamna chu a kung, zia ngaidamna i la channa jal ua khan, zia thiam channa, sapte'n justification a ti, thiamlo chang ding lai condemnation, condemn hi ding lai kha Pathian in justification, justified ei bawlna, hi kha a kung a hung kiti, hinna kipatna ahi. Justification i ti pen chu a root meaning tak khu i et ahileh, theological terms ahi, zia hi i et ahileh, just as we had never sinned a ti sese a, thupi ka sa ma ma zing a, just as we had never sinned. Gitlona kiti him him a la neilo gual in Pathian in thiam ei chansak ahi. A chapa Jesu Khrista thisan a ei sil thiang in thiam ei chansak ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. A ban ah chun a vui a hung ti. Zia hi thiangthona hinkhua ahi. Thiam chang tate i hi ziak un thiangthona hinkhua i mat uh a ngai a. Thiangthona hinkhua i mat uh a ngai a, zia thiangthona hinkhua chu a vui a hung ti kha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristiante haw hi i taksa siam danglam ah um ah, i Lalpa Jesu Khrista'n ei pui to masia kha thiangtho to deu deu ding, pha deu deu ding, ziate chu i hiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hi lei chung ah i damsung pumpi i sep ding leh i bawl ding i gen ding uh le hi ta hi. Zia chu a gen a, a vui a ti khan. A ban ah chun i Bible châng telna ah a vui ah a ga chu a hung ti hi bang a genna a hem i ti ahileh, a vui ah a ga a ti hi lopina i channa ding uh, taksa sâng danglam ah um ah, taksa tatdawna ti le hin, i Lalpa Jesu Khrista sûm lak ah hung kit ni tak leh, i taksa a muat thei, a se thei, a gilo thei pen hi gilo thei talo ding ah ei sâng danglamna, ama taksa lopina gual ah lopina i channa ding uh kha a la gen ahi ti kha i hetsa inle, a vêl a vêl ah het dingin doi um ka sa hi. Ama taksa lopina i channa ding uh chu a la genna ahi, a vui ah a ga chu a ti hi i hetmil lo dingin doi um ka sa hi. Zia kha chun tuni tak ah hin, zia a kung a ti, thiam i channau kha tawh bang bang i chang khawm em ti hi, thupi a mang in tamlo chan Pathian thu'n holim khawm le hin uh ka nuam a. Zia a kung a ti pen ah thiamlo chang ding lai thiam i channau tawh bang bang i chang khawm em i ti ahileh, a khatna ding ah chun gitlo ngaidamna. Gitlo ngaidamna, gitlo ngaidam lote haw chu a kung i ti kha um theilo ahi. Sapa i et ahileh tha dok um diak chu, hoi diak chu, blade a ti ma, a mu a pat a hung seldok khu a genna ahi ma, kha thupi ma ma zing a. Zia thiam i channau tawh i chan khawmteu lak ah masa pen ding ah i gen nuam chu gitlo ngaidamna ahi. Chanchinpha Luka ziak bung 1-na châng 77-na chun hitin a kizik a: A mite chu a gitlonau ngaidam ah hukdamna chu hiatsak dingin, a ti. A mite chu gitlona ngaidam ah, a gitlonau ngaidam ah hukdamna chu hiatsak dingin a la ti. Zia gitlo ngaidamna hi Lalpa Jesu Khrista'n ei pia, zia gitlo ngaidamna changte chu thiam changte chu ahiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Thuthunglui ah Sam number 32-na'n le hitin a la kizik a. Sam number 32-na, châng 1 leh châng 2-na chun hitin a kizik a: A sukkhialna ngaidam ah um ah, a gitlona liakhua umte chu mi hampha ahiu. Lalpa'n khawlona nei ah a ngailo a, a lungthim ah mi thepna himhim umlote chu mi hampha ahiu, a ti ahi. Sukkhialna ngaidam ah um, gitlona liakhua um, ziate chu mi hampha. Pathian in khawlona nei ah a ngailote chu mi hampha, a ti. Zia chu kuate hi vem i ti leh gitlona ngaidamte kha hiu ahi. Gitlona ngaidamte kha hiu ahi. A dang kit ah chun, Rom ziakin le hitin a la zik a, Rom bung 4-na ah chun, hitin a la zik a, Rom bung 4 châng 7 leh châng 8 ah chun, hitin a la kizik a, Sam ma ma kha a la lâk ahi. Rom bung 4 châng 7 leh châng 8 ah chun, a thilhikhelnau ngaidam ah um ah, a gitlonateu liakhua um chu mi hampha ahiu. Lalpa'n gitlona nei ah a ngailote chu mi hampha ahiu, ti in a ti chu. Hikhelna ngaidam, gitlona ngaidamna a genna ahi. Gitlona neite thiamchang theilo ding, thiamlo chang ah gawtmun ah um ding. Gitlona ngaidamte thiamchang, zia kha i chankhawm ahina ziak thupi ma ma zing a. Pathian in a hikhelnateu ngaidam ah um ah, gitlonateu liakhua um chu mi hampha ahiu, mi hampha ahiu. Lalpa'n gitlona nei a ngailote chu mi hampha ahiu, a ti zawm nalai a. I gitlonateu ei ngaidam ah mi hampha i hiu. Thiamchanna tawh i chankhawm chu gitlo ngaidamna ahi. Gitlo ngaidamna tawh i chankhawm chu bang ahi em i ti leh thiamchanna hi kit ahi. Zia chu a gendan, a thumal a chuam ahi, a gen nuam kibang tho ahi ti i hetmil lo ding ahi. A panina ding gen nuam chu tu i gen chu ahi, thiamchanna ti chu ahi kit tho a. Romte bung thumna ah hin hitin a kizik a, châng 24 ah chun, Khrista Jesu tatna jal ah chun a hepina ziakin a thawn ah thiamchansak i hi tau hi, a ti. Thiamchansak i hi tau hi. Gitlona ngaidam ahi tâk ziakin a thawn ah thiamchangte chu i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi khenkhatte'n a hekhial sek ua, tuni tâk ah i gen ding point nga, point guk, point sagite haw hi chawmcha cha hung gen ding ka hi. Mite'n a hekhial sek ua, hetkhial lo ding ahi. Thiamchang i ti chu bangtina hem, gitlo ngaidam i ti chu bangtina hem tite haw hi a kibang i hetthiam theina ding i gen guat ahi. Gitlo ngaidamna tawh i chankhawm chu thiamchanna ahi, ti i Bible in ei genpiak, a thawn ah thiam ei chansak ahi dan. I Lalpa Jesu Khrista thisan jal ah a thawn ah thiam ei chansak ahi dan a la kizik ahi. Rom bung ngana châng kuana chun le hitin a kizik a, chutichun, a thisan ah thiam chansak i hi tâk nung un, ama ziak ma'n Pathian lungnatna kipat in hukhin in um ngei hitiu, a ti chu. A thisan ah thiam chansak i hi tâk nung un, a ti chu. I Lalpa Jesu Khrista thisan ah thiam chansak i hi tau a, zia thiam chansak chu hi tâk ziak un Pathian lungnatna kipat ah chun hukhin a um ding i hiu. Pathian lungnatna ah chu gawtmun ah gawt ding ahi. Zia kipat chu hukhin a um ding i hiu ahi ti i Bible in kichian tak mai in ei la genpiak ahi. Suapite, i Lalpa Jesu Khrista thisan hin mi zosia, i gitlonate haw zosia, gitlona zosia a ngaidam thei a. Ahinla a hepina gingchalote chu a ngaidam theilo ahi. Maw, mi khat chu, tekhinna dingin, mi khat chu la chung in a hi khial ta. Ngaidam le don thei talo, ngaidam don le le, ama lam pat ah mawngmawng chu ngaidam theina dan um talo ahi nung ah chu nangma'n, ka hung ngaidam hi, la ti a. La ngaidamna a pom ahileh ama a vangpha ahi kipâk intin la ngaidamna sâng thei ahi mai a, ngaidam thei ahi. Ama chun, ka hung ngaidam hi ti le le, ti henla ei ngaidam tak tak pua'n e ti khat in um um ziang leh ama leh ama kigawt ngaidam lo gual ah um hi ding ahi. Maw, ka hung ngaidam hi, la chung ah hi khialtu, ka hung ngaidam hi la ti nung ah, ama ngaidam ah a kikoi theilo leh chu ngaidam lo kibang. A ngaidamtu'n ngaidam le le, ngaidamtu khan, maw, a sân theilo ziakin ama ahi khial tu kha ngaidam lo gual in a um kha thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka, i Lalpa Jesu Khrista thisan ah chun i gitlona zosia ngaidam la a nei pua, a ngaidam suk kei thei a. Ahinla zia ngaidamna taksang zo lote, gingcha zo lote chu a ngaidam theilo ahi. Aw, Jesu'n ka gitlona chu ei ngaidam ti kizik le le, ken bang hem khat bêk ka bawl lo leh, kei hi ti deu ahi, ka hung pang deu phot lo leh, bang hem khat bêk Pathian â ding ah ziate bêk kha ka nutsia phot lo leh, maw, ngaidam lo kibang ahi. Ngaidamna hethiam lote ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Jesu'n i nasepteu ziak hilo in, i ginna ziakin, ei hepina, ei ngaidamna, ginchâkna ziakin ei ngaidam ahi. Bible châng in hung sim ing ka tin, Nasepte bung 13na ah chun hitin a kizik a, châng 38 leh 39 ah chun hitin a kizik a, Nasepte bung 13, châng 38 leh 39 ah chun, Ziaziakchun suapite haw, zia pa ziak bep ah hin la kiang ua gitlo ngaidamna thu hung kigen ahi, ti hi he tau in. Zia Jesu ginna ziak ah chun Mosi dan in a tatdaw theilo chu a hung tandok ta ahi, a ti chu. Mosi dan ah chun, Hi un, bawl un, ngaidam in um inlau, hi un, thiamchang inlau, ti ahi. Zia chu mihingte hi thei um ta mawng mawng lo, i nasep phat pen le Pathian ngai ah kidak um, puan sanen kidak um tabang hita. Zia chu hi tâk ziakin suapite, Nasepte bung 13na châng 38 ah chun, Suapite haw, zia pa ziak bep ah hin la kiang ua gitlo ngaidamna thu hung kigen ahi, a ti hi i Lalpa Jesu Khrista ahi a kigen hi ti i hetmil lo ding ahi. Zia Jesu ginna ziak ah chun Mosi dan in a tatdaw theilo chu a hung kitandok ta ahi, a ti. Mosi dan ah thiamchang thei talo dingte haw kha Jesu Khrista thisan ah chun thiam i chang ahi a kichian ma ma zing ahi. Dan a khan le i sim ta, Rom bung lina a bung thumna châng 24 khan le a la gen a maw, Khrista Jesu tatna jal ah chun a hepina ziakin a thawn a thiamchansak i hi tau hi, a ti chu la. Jesu Khrista thisan jal ah thiamchansak i hina kichian tak mai in ei la gen piak ahi. Rom bung lina châng 25 chun hitin a zik a, Ama chu i gitlonau ziakin tha in a um a, thiam i channa ding un kaithaw in a um kit tai, a ti chu la. I gitlona ziakun tha in a um a, gitlo man thina ahi ziakin cross ah chun ama tha in a um a, i gitlo man hi a thi ta, thiam i channa dingun a tho kit ta ahi, ti chu i Bible in ei zilsakna ahi. Ziaziak ah chun gitlo ngaidamna tawh i chan khawm chu thiam channa ahi, thiam channa tawh i chan khawm chu gitlo ngaidamna ahi. A pathumna dingin, ziate ni ka ti chu, thiam channa tawh gitlo ngaidamna tawh a dang bang i chang khawm nalai uh em i ti chun, pathumna ding ah chun kumtuang hinna ma, kumtuang hinna i chang khawm nalai uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi i Bible châng in le a la kizik a, Johan bung 4-na Chanchinpha Johan in a zik ahin hitin a la kizik a, Chanchinpha Johan in a zik bung 5, châng 24 ah chun, Chanchinpha Johan in a zik bung 5 châng 24 ah chun, Ti tak zet in ka hil la hiu, kuale ka thu he a ei sawlpa ging chun kumtuang hinna a nei tai. Vaihawmna lut ta pua'n tin, thina kipat pawt in hinna lut chu ta'n a, a ti chu la. Kumtuang hinna le i chang khawm nalai uh ahi. Chanchinpha i gitlo ngaidamnau i het uh, i taksan niu ah khan kumtuang hinna chu i nei ngal uh ahi. Zia kumtuang hinna hi thi nung ah nei ding bangin mite'n a gen uh, thi nung bep leh nei thei bangin le a la gen uh hilo ahi. Lei chung ah i dam lai ngei ah i Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna i hetchian ni khan zia kumtuang hinna hi i chang uh ahi. Gitlo ngaidamna, thiam i channa niu ah khan kumtuang hinna hileh i chang khawm tau ahi ti hetmil lo ding ahi. Johan bung 6-na, Chanchinpha Johan in a zik bung 6-na, châng 47-na chun hitin a kizik a, Ti tak zet in ka hil la hiu, kuale keima ei ging chun, kuale keima ei gingcha chun kumtuang hinna a nei hi, a ti. Keima ei gingcha, kumtuang a ding ei tatna gingchate neite haw chun, gitlo ngaidamna taksante Pathian in thiam a chansak ahi kihe chiante chun kumtuang hinna le a nei ngal uh ahi ti chu i Bible in a kizik chian ma ma zing ahi. Kumtuang hinna le i chang khawm ahi ti chu a kichian ahi. Johan bung 3-na in le hitin a kizik a, bung 3, châng 36 ah chun, kuale Chapa ging chun kumtuang hinna a nei tai. Chuleh, kuale Chapa ging lo chun hinna mu pua'n tin, Pathian lungnatna chu um zaw ta'n a, a ti, a ti chu. Chapa ging chun kumtuang hinna a nei tai, a ti. Kumtuang hinna a nei tai ti leh a gitlona ngaidam ahi tai. Chuleh, thiam a chang tai, thiam chang ahi tai ti a kibang. Khatvei thu ah, hun khat ah i chan khawm ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Mi tam tak maite'n ziate a confuse uh, confuse lo ding chi, hetbuai lo ding chi ahi ti a vêl a vêl in i kigen kit nuam ahi. Zia kumtuang hinna Pathian in ei pia, kisâng tate haw chu, zia hete haw, chang tate haw chu mangthai kit talo ding ti i Bible in ei gen ahi. Mite'n a mangthai dingin gen leu le, i Bible in a mangthai lo dingin a gen ahi. Johan bung 10-na châng 28 ah chun, a kiang un kumtuang hinna ka pia'n, bangtik chan in le mangthai pua'n au, kuama'n ka khut ah kipat in lâkpiak pua'n au, a ti chat mai ahi. Bangtik chan in le mangthai pua'n au, a ti. Hia chun kumtuang hinna i nei chu a mangthai talo ding ahi ti i Bible in kichian tak mai in ei genpiak ahi. Thiamchangna tawh i chankhawmteu chu gitlo ngaidamna, thiamchangna, kumtuang hinna i gen tau a. A ban ding ah chun bang i gen nalai di? Piangthakna. Piangthak i ti kha le gitlo ngaidamna, thiam i channau, kumtuang hinna i neinau tawh i chankhawm uh ahi ti hetmil lo ding ahi. Hukdamna kigen, piangthakna, gitlo ngaidamna kigen dan dang khat chu bang a hem i ti leh, piangthakna hi ahi. Khenkhatte haw chun hitin a gen uh, hukdam ka hi ta, bangtidan a hung piangthak thei ding ka hi em leh, a ti ui chu. La ngaitua kha ngai a. Hukdamna ka nei ta, ma. Hukdamna ka nei ta, hukdam ka hi ta, bangti hung piangthak ding ka hi em leh, a ti nalai. Ti chu a hetkhial ziak uh ahi, hetkhial lo ding ahi, a kibang ahi. Hukdam i ti tawh piangthak i ti kha a kibang ahi. Suapite, thiamchangna tawh i chankhawmte hi i hetlo leh ma, buai thei tham ahi. Tia chun i buai lo ding ka doi ahi. Etsakna dingin mi khat chun, kei chu zi ka nei ta'n, ahiloleh pasal ka nei ta'n, kichêng ka hi ta'n, ahinla bangti kichêng ka hi em ti le ka he puai, ti ta leh a um thei di. Nupi khat, papi khat chun, kei chu kichêng ka hi ta'n, ahinla kichêng chu bang a hem ti le ka he pua, bangti kichêng a hem le ka he pua, ti leu a dik thei di. Zia chu thil um theilo ahi. Zia chu thil um theilo ahi. Ziak a chun, kumtuang hinna i ti leh, piangthak i ti leh, thiamchang i ti leh, gitlo ngaidamna i ti kha a kibang ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I chankhawm vek ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Tita bung 3-na châng 5-na chun hitin a kizik a, dikna lam ah i sepdawteu ziak hilo in, tui ah silthianna leh Thagau Thiangtho ah siamthakna ah chun, a zangaina dungzui in ei hukhing ta, a ti. Jesu Khrista'n Pathian thu ah ei silthianna, Thagau Thiangtho ah siamthak i hina, born again, sapau chun ti sese a, zia kha a um ahi ti kha hetmil lo ding ahi, piangthakna. A pangana dingin bang i gen diam i ti ahileh, Pathian cha ma, Khenkhat chun i dong ahileh, la piangthak tam ti leh, i ka piangthak tai. A leh Pathian cha la hi ta chu la maw, vak ti leh, chi lawm lawmpi chu vang hi pua'ng kei kei, tina lai u chu, i chu thil um theilo ahi, diklo ahi. Ahiloleh le, la piangthak tam ti leh, i ka piangthak tai. A leh kumtuang hinna nei la ta chu la maw ti leh, ka he pua ve, zia chu vang ti bang mi um nalai ai. Ziate haw chu a kibang ahi. Gilo ngaidamna, thiamchanna, kumtuang hinna, piangthakna, Pathian cha hina kha a kibang ahi. Khatvei thu ah, hun khat thu ah i chan khawm, a gen dan a chuam hi mai ahi ti kha hetmil lo kei ding ahi. Pathian cha hina hi mi tamtak maite haw chu Pathian cha hina amau leh amau a kipiak guap a. Ahinla, Jesu Khrista'n ei tatna gingchate haw chu ei leh ei kipiak hilo in Pathian in Pathian cha ei sak ahi. Johan bung 1-na châng 12-na chun hitin a kizik a, himaleh, ama a la lop ah a min gingte chu Pathian chate hi theina a pia, a ti. Ama a la lop ah a min gingte chu Pathian chate hi theina a pia. A min chu bang, Jesu kiti chu Hukdampa tina hi. Zia Hukdampa hi gingcha, ei Hukdampa, ei Tandokpa hi ti gingchate chu Pathian in Pathian chate hi theina a la pia ahi, ti kha i Bible in kigen ahi. Taksa i hung pian hi chu i nu leh i pate a kipat in ahi deu a. Thagau piangthakna, piangthakte haw zosia chu Pathian cha ahi ngai ahi maw. Taksa piangte haw chu taksa nu leh pa a kipat ahi. Thagau lam ah piangte haw chu Pathian cha maw. A piangthakte haw zosia chu Pathian cha ahi ding ahi. Galatia bung 3-na ah chun hitin a kizik a, Galatia bung 3-na ah chun châng 26 ah chun hitin a kizik a, siming ka, Khrista Jesu gin ziakin Pathian chate la hung hi chiat tau hi, ei ti chu. Khrista Jesu gin ziakin, zia kumtuang a ding ei tatna ginna ziak ah khan Pathian chate la hung hi tau hi, ei ti ngal zing ei chu. Zia piangthak ta, zia chu Pathian cha hung hina ding ah chu bang bang hem hung bawl phot a, bangti tiang hung kisak phot ngailo ei chu. Pathian cha hi ngal i hi. Nu leh pate haw'n nausen hung piang nang u, nupa'n kikâl ah cha hung piang chu a hung let phat leh la cha hi pan lo ahi. A piang ah kipat kha la cha ahi. Ma, mi tamtak maite'n Pathian cha hi theina ding ah chu piangthak nung ah chule, ha pan a pang a bangti ama hung kisiam phot lo leh Pathian cha hi theilo ding a gel kha dik lo ahi. I Bible in Galatia bung 3 châng 26-na chun ei gen chian ma ma hi. Khrista Jesu gin ziakin Pathian chate la hung hi tau hi, la hung hi chiat tau hi, ei ti. La hung hi tau hi a pun a tilo, la hung hi chiat a ti kha maw. I mimal mal u kha i hiu ahi. Kochuam ah khat Pathian cha hileh a dang zosia le hi ziang tina i pui maw le, la hung hi chiat a ti khan, i mimal mal a khan zia gingte kha Pathian chate hung hi ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Pathian chate, zia Pathian chate haw chu bangti ding, Khrista tawh golua khawm ding, a hung tina lai chu i Bible in Khrista tawh golua khawm ding, tha na pom dan chu maw. Romte bung 8-na ah chun châng 17-na chun hitin a kizik ahi chu. Rom bung 8-na châng 17 ah chun, chuleh chate i hiu chun golua dingte i hiu a, Pathian golua dingte, Khrista tawh golua khawm ding i hi tau hi. Ama lopina i chan khawm theina ding un, ama thokna le i thokpiu a ngai hi, a ti chu. Pathian chate i hiu chun golua ding i hiu a, Pathian golua ding, Khrista tawh golua khawm dingte i hiu ahi. Hi chu thupi ma ma zing, Pathian cha i hina i chan ding i Bible in a la gen, kichian tak mai a la gen chu ahi. Hiti hin Bible châng mun dang in le a la gen a, Galatia bung 4-na ah chun châng 6 leh châng 7 ah chun hitin a zik a: Chuleh, chate la hi tâk ziak un Pathian in a chapa thagau chu Abba, Hepa, ti a kiko in i lungsung un a hun sawl ta ahi. Tichun, suak la hi ta puau in, cha la hi zaw tau hi. Cha la hileh Pathian jâl in a golua ding la hi tai, ei ti chu. Zia hi suapite i het ding uh ka doi ma ma chu, Pathian cha i hi ah khan, Pathian cha i hina ah chun thagau chu Abba, Hepa, ti a ko in i lungsung un a hun sawl ta ahi, a ti ngal hi. Thagau Thiangtho, a ban ah i gen ding chu, pagukna i gen ding chu thagau thiangtho neite, thagau thiangtho chang i ti kha ahi. Tuni'n le mi tam tak mai, ni khat ni cha khan le mi khat tawh ka kiho lim u. Piangthak ni ah thagau thiangtho chang i hi dan ka gen ahileh a nuam him him pua, la gen bailam ta lui ei ti tawk mai. Thagau thiangtho hung channa ding ah chun nitsan ei pe leh a na khat i hek u leh zia gual deu ah chu bang hem khat hek ngai ahi a ti tinten mai a. Hilo ahi, suapite, hilo ahi. I Bible in ei gen ahi maw. Galatia bung 4 châng 6 leh châng 7 chun ei gen chian ahi. Chate la hi tâk ziak un a ti kha, bangtik ah cha hi i hi vem? I gitlona ngaidam ahi a khan, thiam chang i hiu a khan, kumtuang hinna i nei u a khan, piangthak i hiu a khan, Pathian cha hi tau a. Zia Pathian cha i hiu a chun thagau chu, Pathian in a chapa thagau chu, Abba, Hepa, ti a kiko in i lungsung un a hun sawl ta ahi. Zia i chan ni u khan i lungsung un a hung sawl ta. Eima ah um den ta ding, chêng den ta ding, pawtdok kit talo dingin, thuthung lui hun lai gual ah nusia zel, hung kit zel ding ahilo in, a chêng den dingin ei hung sawlpiak ta ahi, ei pe ta ahi ti hetmil lo ding ahi. Thagau Thiangtho chang i ti kha le, thiam i channau tawh i chan khawm malsawmna thupi ma ma zing chu ahi ti hetmil lo ding ahi. Dan i gen kha, dan le gen zom kit hitin, Nasepte, hitin a kigen a, Nasepte bung 2-na ah chun, Nasepte bung 2-na châng 38 ah chun hitin a kigen a, bung 2 châng 38 ah chun, Peter chun a kiang un, La lung uh hei unla, Jesu Khrista min in baptisma chang leu chin, la gitlonau ngaidam hi'ntin, tichun Thagau Thiangtho thilpiak hi chang inlau, a ti. Thagau Thiangtho thilpiak hi chang inlau. Zia hi khenkhatte'n Thagau Thiangtho thilpiak hi chang inlau ti pen hi, khenkhatte'n Thagau Thiangtho in bang hem khat a piak ding dan in a gen uh. Phatakcha'n en leu chun Thagau Thiangtho ei kipia chu chang ding i hiu ti a genna ahi. Thagau Thiangtho in ei piak ding bang hem khat, mite hetlo ding ah pau theina a hem, ahiloleh mi vak khoi kha ka kipuk zung zung ziang dingte a hem kha hi zaw lo in, Thagau Thiangtho thilpiak a ti khan, Pa Pathian in ei piak, Chapa Jesu Khrista'n Pa kipat ah ei dot piak a hung sawl kha, a mi piangthak chate a chêng ding ah a hung sawl kha, zia kha a genna ahi. Zia kha chang inlau ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia thagau neite haw chun Pathian in na a sep dungzui ah chun thilmak bawl theina chu le nei kha na ven tiu. Hilele, zia pen kha a masa ding hilo in Thagau Thiangtho kha eima um masa ahi ti kha i het ding ka doina ziakin a vel vel in ka hung gen zaw ahi. I hetmil lo dingin doi um ka sa ahi. Galatia bung 3-na châng 2-na'n le hitin a kizik a, Galatia bung 3 châng 2-na chun, Zia bep hi nangmau ah kipat het ka nuam hi, dan thilhite ziakin a hem thagau chu la mu a, la het ua la gin ziak un, a ti. Khoi zi, khoi lo zik choi di. Dan thilhite ziakin a hem thagau chu la chang uh, ahiloleh la het ua la gin ziak ua chu chang la hi vem, a ti. I het ua i ginna ziak uh maw, Jesu Khrista ei tatna i het ua i gintakna ziak uh khan zia Thagau Thiangtho thilpiak, Pa Pathian in ei piak chu i chang uh ahi, eima ah chun a chêng ta ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun thuthung lui hun lai gual ah Thagau Thiangtho chu piangthakte a hung chêng ah nusia zel ahi puai, kha ti chu i hetthiamna dingin Saul, lengpa Saul kha, a phat lai in Thagau Thiangtho in a chên chil a, thil gilo bawl phat in Thagau Thiangtho in a nusia ta, thagau bûk in a lungthim a hung lut in ta, thil phalo bawl ta kha. Thuthung lui hun lai chu zia gual chu ahi. Zia bep chu hilo in David in le a la gen kha la, Bathsheba tawh tatsual lai khan David in a lau pen chu bang ahi e? Pathian in ama kipat ah a Thagau Thiangtho a lâk mang ding kha a lau pen ahi. Chuleh hukdam ahina a kipâkna kha matsua ding a lau ahi. Sam number 51, châng 11 tawh 12 hung sim leng, hitin a la kigen a: La kiang kipat ei paidok kin la, la Thagau Thiangtho hi ei lâk piak kin, a ti chu. David in hikhial ta hi ziakin, zia migilote chu Thagau Thiangtho chêng theilo ahi ti he a lau thawng a, Pathian kiang in, La kiang kipat in ei paidok kin la, la Thagau Thiangtho kha ei lâk piak kin, la mang kin, a don mut mut ahi. Khatna. A nina ah chun, châng 12na chun, La hukdam limna chu ei pe kit inla, la thu mang zing thei dingin ei bop in, a ti chu. Hukdamna kiti chuleh ei lam ah kipat kipan hilo, Pathian ah kipat ahi dan David in le a la mu chian ah a gen hi la. Eihaw'n bang hem khat i bawl ziak kha hilo in, La hukdam limna, lei hukdamna ka kipâkna kha, a ti chu. Ei lam ah kipat hilo, Pathian ah kipat hukdamna pen kha a gen a. Chuleh zia kipâkna pen kha mansua lo dingin a la don ngut ngut ahi. Tunin Khristian piangthak chate haw chu Thagau Thiangtho ah chun nam det seal, nam gual ah kinam ta hi ziakin ei nusia talo ding ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. A lei nusia lo leh bangti sek, i Bible in a la kigen ahi. Ephesa bung khatna, châng 13 ah chun hitin a kizik a: Ama ah chun nang u le thutak thu, la hukhinnau chanchinpha chu la het u, la ginnung un, ama Thagau Thiangtho tiamsa ah chun tepte la hi tau hi. Sapau ah chun, Seal with the Holy Spirit, a ti. Thagau Thiangtho tiamsa ah chun tepte la hi tau hi. Ei nusia kit talo ding ah tepte i hi tau ahi, ti i Bible in ei gen piak ahi. Hukdamna i chan ni ah chun Thagau Thiangtho tawh i chang khawm u, zia chun tepte, Pathian cha i hinau, hukdam cha i hinau, kumtuang hinna nei i hinau, thiamchang i hinau, i gitlo ngaidamnau hina kha zia Jesu Khrista Thagau Thiangtho ah chun tepte in i um tau ahi. Ziaziak ah chun piangthak chate haw zosia chu, taksa, piangthak chate taksa zosia chu Thagau Thiangtho chênna in a hung hi ta hi. I Bible, Thagau Thiangtho chênna in ei ti ahi. Korinth khatna bung gukna ah chun hitin a kizik a, châng 19 chun, A leh la taksau chu la sung ua um, Pathian kiang ah kipat la mu Thagau Thiangtho chênna in ahi ti leh, nangmau â la hi ta pua hi ti helo la hiu em? a ti chu la. La taksau chu la sung ua um, Pathian kiang ah kipat la mu Thagau Thiangtho chênna in ahi ti leh, a ti chu. Thagau Thiangtho chênna in i hi tau ahi. Piangthak chate haw zosia chu Thagau Thiangtho in ei chênchil ahi tai. Thagau Thiangtho eima um ahi tai, ti kha i Bible chun ei gen chian ma ma zing ahi. Suapite, dan khat ka gen a, zia Thagau Thiangtho i chan hi mi tam takte'n hethiam lo in, eima kibawl hat ah, eima'n doi ah dot ngut ngut zal ah chan ding bangin a la gen u. Piangthak hi nung ah chule ha pan a pan a ha dot a dot a, thagau thilpiak ha dot a dot a chan ding dan in ei la zilsak u, zia chu diklo ahi. Chuleh Thagau Thiangtho in ei nusia kit thei ahi ti a zilsak u, zia chule a dik diak puai ti i Bible in i mu ahi. Piangthak tam tak maite haw chun a pianthak ni ua, amau chu Thagau Thiangtho chênna in ahi lam uh kihelo tampi tak mai piangthak mi a um sek u. Ziate haw chu bangtidan ah um thei a hem la ti mai thei. ka um theina ziak chu zia hi ahi. Nausen hung piang limte, kum ni, kum thum, kum li vêl mi haw khun, amau sung lam ahi, thin, chup, lungchang, gilzang, gilpeng ti haw hi um ahi ti lam helo ahiu. Zia ei u leh i neu lai u chun i la he phalo ahi. Ahinla i hung khang lian deu deu u, i hung lian deu deu u, i he mai u ahi. Zia gual ah chun piangthak chate haw zosia chuleh piangthak i hi nung ah chun Bible study, Bible simkhawmnate haw, Pathian thu kipawlkhawmna fellowshipte haw i pang tam a, Pathian thu kigente haw i ngaithâk tam ahi chun, Sapte'n natural a ti ua, ti khat a pangai tak in Pathian Thagau Thiangtho chênna in ahiu kha hung kihen tin u. Thilpha leh thilsia hung khendan thei mai ding ahiu ahi ti hetmil lo ding ahi. Khatvei kha pawsal khat chanchin ka gen sek kha la, zu hai mi ahi hen, zu dawn mi ahi hen ti ka la gen sek kha la, zu dawn mi ahi, a piangthak ta. A pianthak nung ah chun zu la dawn lo ding ahi kiti man nailo khop ah, piangthak kipâk ma ma hile le, a lawite haw fellowship haw pang pun lo ahi ziakin a lawi lui, a zu dawnpite haw tawh zu dawn dingin a chia ta. Zu a dawn guat lai ah chun a la ahileh, ama chia leh pha hetna khan dawn kin ti a phal lo khat kha hung um ta. A ti man leh a koi kit a. Ahileh a lawite'n, bangti la hem dawn in, a dang ah kha bawn ni leh thum dawn zo pai thei a, bangti tu chu dawn lo la hem ti a dot lai u chun ama chun bang a gen e? Dawn lo kai. Bang a ti hem tu, ka sung lam a hi boss khat, ka sung lam a hi boss khat in dawn kin ei ti, a ti chu. Boss khat in dawn kin ei ti, a ti, dawn lo ahi chu. A leh Bible study haw a hung pang kit a. Thagau Thiangtho chênna in, piangthakte haw chu pianthak kipat Thagau Thiangtho eima chêng a, Thagau Thiangtho chênna in hi tau ahi, Pathian doi gual ei taksate kep thiangtho ding ahi, kep bit ding ahi ti haw hung kigen phat ah chun ama chun bang a gen e? Khuti maw? Zu ka dawn gual lai ah dawn kin ei ti a boss khat um hi ka ti kha, Thagau Thiangtho chu ahi maw ti hung he thei chu. Maw, Pathian thu a pat khan, Pathian chênna in i hi kha i het chian poimaw ma ma. Zia kha i nei tei tei ding a poimaw le ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Thil phalo i bawl phat tak leh, eima a chêng Thagau Thiangtho kha bang a ti sek e? A nuak sek ahi ti chu i Bible in, Thagau sumit ki un, Thagau sunuak ki un, a ti sek kha maw. Thagau sumit ki un ti zing chu, eima Thagau Thiangtho chêng pen kha, nasepsak theilo a eima ut dan dan i che chun, ama chêng theilo ahi ziakin sumit, sunuak a ti tak leh bang, ama Pathian sâng ah thil dang i ngainat zawk tak leh maw, kei piangthak cha ka hi ta, kei piangthak cha ka hi nung ah chun, Pathian cha ka hi nung ah chun, Pathian sâng ah khan khawvel ngaina zaw nalai leh, Pathian mu ah chun thagau lam ah ângkawm hi ding ka hi tak chuleh, keima a chêng Thagau Thiangtho chu thase ding ahi, nuak ding ahi. Nupi khat ahiloleh papi khat chun numei dang va ngai, ahiloleh nupi chun pawsal dang va ngai taleh ângkawm i tiu ahi. Zia gual ah chun Pathian sâng ah ngainat zaw, thupisak zaw, doi zaw la nei ahileh, thagau lam Pathian âng ah chun ângkawm la hi. Zia phat tak chuleh, nangma a chêng Thagau Thiangtho kha a nuak sek ahi. Jakob bung 4na ah chun hitin a kizik a. Jakob bung 4 châng 4 leh châng 5 hung sim ing ka. Ângkawmte haw, khawvel tawh kizawlna chu Pathian mêlma hina ahi ti la he pua em? Ziaziakchun kuale khawvel tawh kizawl nuam chu Pathian mêlma ahi sek hi. Ahiloleh Pathian in eima ah a koi thagau chu thangse hial in a doi ahi ti Pathian lekhathu'n a gen hi. Bangmalo ah a gen la hi, a gen ah la tiu em, a ti chu maw. A Bible châng chu. A Bible châng chu ka sim leh ka sim thiam bêk pua, vêl in hung sim ing ka. Jakob bung 4 châng 4 leh châng 5na ahi ka sim chu. Ângkawmte, khawvel tawh kizawlna chu Pathian mêlma hina ahi ti la he puau em? Ziaziakchun kuale khawvel tawh kizawl nuam chu Pathian mêlma ahi sek hi. Ahiloleh Pathian in eima ah a koi thagau chu thangsia hial in a doi ahi, ti Pathian lekhathu'n a gen hi bangmalo ah a gen ah la tiu em? Nangma ah Thagau Thiangtho chêng pen khan thangsia hial ma. La nungaknu'n midang a ngai leh la thangsia, la tangvalpa'n midang a ngai leh la thangsia, la zi'n midang ngai ta leh thangsia ding la hi, la pawsal in midang ngai ta leh thangsia ding la hi. Zia gual ah chun nangma ah chêng Thagau Thiangtho khan Pathian thu sâng thil dang la ngai zawk ahileh thangsia ding ahi ti chu i Bible in ei genpiak ahi. Ziak ah chun suapite, Thagau Thiangtho, pianthakna i chan ni ua chun Thagau Thiangtho eimau ah chêng ta, eimau in i nei ahi tai ti ei genpiak ahi. Ephesate bung 4-na khan le hitin a kizik a, hung sim leng. Ephesa bung 4 châng 30-na ah chun, Ahi'n, Pathian Thagau Thiangtho chu hi lungngai kiu in, tatna ni ding ah chun ama ah chun tepte la hi ta ngal un, ei ti. Thagau Thiangtho chu hi lungngai kiu in, ama sâng ah doi zawk, ngai zawk, thupisak zawk la nei ahileh ama chu a lungngai sek ahi, ti kha a kigen ahi. A pasagina dingin leh a tawpna dingin, thiamchansakna tawh i chankhawm uh chu, a dang khat chu Pathian thiampu, a lopi dan chu maw, Pathian thiampu hina kha le piangthakna tawh, gitlo ngaidamna tawh i la chankhawm uh kha Pathian thiampu hina hile ahi ti i hetmil lo ding ahi. Lamdang ma ma zing ahi maw. Pathian cha i hi bep hilo in, Pathian thiampu ding tiang inle Pathian in ei la ti ahi. Thupuan bung 1-na chun hitin a kizik a, Thupuan bung 1-na châng 5 leh châng 6 ah chun, Jesu Khrista hiatpitu ginum leh mithite lak ah a suakdok masa pen leh lei ah lalte vaihawm piak ding pa ah kipat chun, hepina leh chamna la chung un um ta hen. Chuleh ei hepi a, gitlona kipat a thisan in ei tandok ta'n, a Pa leh a Pathian lam ah Lal leh Thiampu ei siampa kiang ah chun lopina leh thuneina kumtuang in um ta hen, a ti chu. Pa leh a Pathian lam ah Lal leh Thiampu ei siampa, a ti chu maw. Gitlona kipat a thisan ei tandok ta'n, zia kipat ah chun a Pa leh Pathian lam ah chun Lal leh Thiampu ei siam ahi, a ti chu. Lalpa'n gitlona a pat ah, gitlo gawtna ding kipat ah zalenna ei piak bep hilo in, ama thiampu, a leng thiampu dingin ei siamna lai ahi ti i Bible chun kichian tak mai in a kigen ahi. Peter in le a la kizik a, Peter 1-na bung 2 châng 9-na chun hitin a kizik a, Himaleh, thim ah kipat hun kodok a, a vâk lopi tak ah hun kolutpa thilbawl lamdangte chu la tâklat theina ding un, nanghaw vang chitêldaw, Lal thiampute, nam thiangtho, Pathian mite ngei chu la hi tau hi, a ti chu. Lal thiampute, ei ti chu maw, hukdam chate, piangthak chate haw chu Pathian â ding ah Lal thiampu i hiu ahi, ei ti ahi. Zia hi hetmil lo ding uh doi um ma ma zing, mi khenkhat in zia he khial u da um ahi. Zia hetmil lo kei ding ah doi um ma ma zing chu bang ahi em i ti leh, Lal thiampu ei siamna hi i kiletsakna ding uh hilo ahi. Maw, i kiletsakna ding uh hilo ahi. I hinkhua uh hi kithoina hing leh thiangtho leh pom tâk ding ah, ama âng ah kilan ding thei ding ah ei doina ziakin ahi. Eima leh eima chiat ama âng ah Lal leh thiampu i hina kipat kha i taksa Pathian pom tâk ding ah i kilat zing theina ding un ei doina Lal leh thiampu'n ei guat ahi. Nang le kei le i umna mun mun ah zia chu i hi thei ding uh chu a doi pen ahi ti i Bible in ei gen ahi. I Bible in Rom bung 12-na khan a gen a, tampi ni la by heart sa ahi. Rom bung 12-na châng 1-na chun, chutichun suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pomtâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chun thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a, a ti chu. Kilan dingin nangma leh nangma kha Lal thiampu la hi ta. Ziaziak ah chun Pathian âng ah kilan zing dingin, Pathian pomtâk ding ah la taksa, la lungthim, la ngaituanate zosia kilan dingin ei ti ahi, ti i hetmil lo ding ahi. I ngaituana, i pau dan, i nasep, i thilbawl, i nêk i dawnte haw zosia hi Pathian min lopina dingin i hi ding ahi. Zia chung lam i gente haw zosia kha, maw, bang bang ahi e? Thiamchanna, gitlo ngaidamna, kumtuang hinna, piangthak, Pathian cha, Thagau Thiangtho chang i tite, Pathian thiampu i tite haw zosia hi, zia i gente haw zosia hi hukdamna i chan ni ah i chan khawm vek uh ahi ti hetmil lo ding ahi. Suapite, Pathian hepina hi chu a lamdang in a lopi maw? A lopi in a lamdang ma ma zing ahi ti hetmil lo ding ahi. Tunin i Bible châng telna, a kung i ti tawh i chan khawmte i va gen a, a ban i gen man pua, Pathian in hun lemchângte ei pia'n tin, a kung ban ah chun a vui le gen to hitin. Chuleh a ga ti kha le gen to dingin kisai tin, tun tâk a ding zia tiang chun gen hitin. Thiamchangna a kipat, thiamchangna tawh malsawmna i don khawmte haw ahi i gen uh chu. Thiam i chan ah chun i gitlona ei ngaidam ahi ti i he thei a. Zia i gitlona ei ngaidam thiam i chang ah chun kumtuang hinna nei i hi ti i he thei a. Zia kumtuang hinna nei, thiamchang hita, gitlo ngaidamte ti chu piangthak cha i hiu ti i he thei a. Zia piangthak, kumtuang hinna nei, thiamchang, gitlo ngaidamna changte haw chu Pathian chate i hi tau ahi ti i he thei a. Zia, zing lam le, zing ka ti, a kit lam le le gen ding i hi. Pathian cha i hina ahi maw, a poimaw ma ma zing chu position come along with responsibility ti kha hetmil lo ding ahi. Pathian cha hi chun bang gual a um ding hem ti ngaitua kham ding ahi, awl a gen to ding i hi. Pathian cha hi piangthak hita, kumtuang hinna nei, thiamchang hita, gitlo ngaidamna changte haw chu Thagau Thiangtho neite, Thagau Thiangtho in a chênchilte, Thagau Thiangtho teptete chu i hiu ahi ti a gen kit a. Thiamchang hita, gitlona ngaidamna chang ta, kumtuang hinna nei ta, piangthak hita, Pathian cha hita, Thagau Thiangtho changte haw chu Pathian lal thiampute chu i hiu ahi. I kilatsak ding ahi pua. Eima chiat, eima taksa, Pathian pom tâk ding ah hun sin ni sin ah i kilat theina ding un Pathian in a thiampu lian in ei siam ahi. Pianthakna, gitlo ngaidamna, kumtuang hinna, Pathian cha, i ti haw zosia, tu i gente haw zosia khatvei thu i chan khawm ahi ti he buai lo ah, lungmuanna kipâkna i nei chu Pathian doi gual lam hinkhua i mat theina ding un a thu tawmcha i gen thâk cheu chu pan chan ding chia chun malei sawmpiak ta inla, pauchapna hung nei ka pauchap i tiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, he Pa, la thu hi a lamdang a, ziak ah chun mi tam tak maite'n sut det det lo, ngaitua det det lote haw chun ka he buai u, ka lung uh a kham sek a, ka neisau, ka chansau haw leh a neilo, a changlo gual in ka um kha sek ua, zia chu ka lau ziak un tu zan hun ah hin thiam ka channau kipat ah ka chan khawmteu haw, la malsawmna ka donteu haw point sagi zen ka gen u, ziate haw hi hechian a, ziate haw hi nei ta ka hi, piangthak chate'n ti he lungmuanna kipâkna nei a, nangma doi gual lam hinkhua mang thiam thei ding nang in la thu ei malsawmpiak in tin la panpina ka hung don ahi. Zia ban ah chun ka Pa thiangtho tak mai, tu zan hun ah la thu kigen ngaithatute haw zosia leh insung mite haw nangma'n tulai natna leh thilphalote haw pat ei vengbit dingin nangma khut in kon kolsak kit bak uh ahi. Chuleh he Pa, kumtuang hinna nei nailo, tu ka genteu haw nei kha nailo, piangthak lo um khâk ua chun nangma'n pianthakna a hung nei theina ding un hun lemchângte siampiak dingin leh, zia nei theina ding ua chu kei u haw ahiloleh midangte haw mangcha dingin nangma ka chial kit bawk uh ahi. Lei hepi a, la kiang kipâk thugen kawm in, zia haw cheng chu doi in ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun, so in ke kipâk e.